Kunanka yachakushunmi punchapak pachachik niki shutikunata. Hoy aprenderemos la noción del día. Puncha. Puncha. Día. Chawpi puncha. Chawpi puncha. Mediodía. Tuta. Tuta. Noche. Chawpi tuta. Chawpi tuta. Medianoche. Tutamanta. Tutamanta. De mañana. Chishi. Chishi. Tarde. Saylla. Saylla. Hora. Shuk saylla. Shuk saylla. Una hora. Chiniku. Chiniku. Minuto. Shuk chiniku. Shuk chiniku. Un minuto. Esta actividad es con la finalidad de ir fluyendo la lengua quichua cañari desde el Kañarikunaka kichwapi rimanakushun. Mashi Marianito Guamán hace esta actividad pedagógica para mejorar y fluir nuestra comunicación en la lengua quichua cañari. Si te gusta, dame un like.